Na mana ka, mana ka sudah mandi, sampai dulu kamu dulu. Ha? Mais na, na, mana dulu kamu dulu. Allô, oui. Ici dia. Awa, mais c'est nonda, nonda. Allô. Ici. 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 Oh. Ici. Appel. Ici. Téléphone, téléphone, appel. Doang mu. Iya. Jadi, molo di on memang di negara lain. Nah, orang bisa ini. Ah, igolo ya wana. Ya boleh, ya boleh. Nah, orang di, ya boleh. Oh, boleh, boleh, mau tahu ini. Ha? Kaya le dia. Igolo, igolo. Molo di Indonesia kan? Duel. Molo Indonesia, di Indonesia kan? Indonesia. Sehat-sehat di rumah. Sehat-sehat, malo-malo. Baru jago-jago kan? Jadi terbaru, apalagi kalau sama bangso Batak. Bangso Batak terbaru dari di. Duel. Bangso Batak. Bangso Batak, men. Hami mettongan. Bangso Batak, kan? Jadi, adong do hami molo bangso Batak. Sian, mulai sian Eropa ma i, sampe Afrika on. Lam tu di Afrika, kan? Afrika on, baru sampe tu Amerika. Di ma i. Di ma i, tung adong bangso Batak. Oh. Igolo. Golo. Kaya. Batak sandok, memang. Asa motom muda. Bisa bawa nabu. Jadi, molo bangso Batak di son, di negara. Ibuli. Bege ma jo, bege ma jo. Molo bangso Batak. Masuk di terbaru. Enggak, enggak, weh, mas, enggak, enggak, weh, sesuatu ini. Tak boleh, tak boleh tu si bane. Ada na wae sini ela kui. Ina ini kau bebe. Ina. Abi asa vidéo nama, asa vidéo nama. Bangso Batak ne. Vidéo asa vidéo nama kau. Bangso Batak ne di seluruh portibi on. Baru memang bangso Batak. Asa vidéo nama. Aku bebe. Ina. Ina aja. Abi itu mana anda beli tadi tadi. Makola mise sini, makola mise sini. Ada mise apa sini? Aba aba. Ah. I na, bangso Batak, bangso Batak di seluruh portibi on. Jadi, di huta nami molo songon adat, nah. Mungkin tong ma betong molo adat di huta nami. Aha dope? Ala na sada dope sude angka masyarakat mambaen adat. Makanya saat kerukunan beragama, doakan nama rumah tangga, karena nama rumah tangga. Sehat. Well, kita kau yang bertanggung. Eh, na bebe traduit na ku. Ina. Ya téléphone traduit na ku. I na memang. Karena bangga do au sandiri, bangga do halak Batak. Bangga sandiri, bangga do i ma di. Ia molo songon ho, bangga do ho Afrika, bangga do ho. Ia Afrika, bangga do ho na birong-birong ho. Jadi hita bangga do hadirion. Gue tak bela gila deh. Bela gila. Dia dia. Jangan muna kan hari ini muna orang. Berarti mungkin i HP nama saya di shot ini karon. Na pe na na be sine. Wasit na be tebing na mota ini. Oh, las maridi pe ho, tetap do birong. Beda tong bah kulitmu tong ani. Mata memang. Apalagi le ko e ko pa wong boy. C'est bien dit. Iyo. Maridi pe bayo ho, tetap do birong. Iyo. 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 Pas aku kamu. Pas ku habe. Las, las kulitmu ho tetap nama birong ho. Ko gagal gue. Ko kau iba mau kau c'est bien dit. Las, las lao pe ho maridi ho, i pe ho las. I pe ho las maridi ho, tetap nama birong ho. Iyo, porsea ma ho. Jadi artina ingkon bersyukur ma ho. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kamu nanti yang mau tutup hati. Umbi na bela. Iyo. Iyo. I no, au berarti yang mana, Pak? Ai i no bahasa-bahasa di Tuhan i memang simpel memang botul i, botul i, bah, jolma on. Au berarti, au dok, molo. Di ho, las songon on maridi ho, tetap nama ho songon. Taruh, Pak, mau, so, nah, lama. Wah, ini nama, sama ini, ini Tuhan ini. Weh. No mata fata ni obata, dia ma dia. Voilà. Voilà. Oh. Wata fo wata wata dia. Dan gua dia ma. Wata na mu na na bi ma, dia ma dia. Oh. Dia ma, dia ma. Semangat, bro. Iya. Semangat, bro. Iya. No. Iya. Wata na muna na be, na muna wai. Buka. Okelo, wa fa mo wan di. Oh. Itu memang beda. Beda kalau di luar Afrika do, di Afrika, molo Afrika memang kulitmu ma songon i. Bisa buama. I ma na ni baen, mauliate ma tu Tuhan i, memang. Mauliate ma tu Tuhan. Mauliate ma tu Tuhan i. Sebab. Sebab. Sebab, nama. Ya, sabi, ini masuk ke Batak lagi.